Hallo, leewe Frind. Vondoag well ekj junt mol wiesen de Kjoakj. Soo aus jie kjennen seenen hinja mie, daut es nich de Kjoakj, daut es een Jebied, daut es wua jeweenlich Heena bennen sent, daut es een Heenastall. Oba de Kjoakj, daut sie ekj. De Bibel rät von de Kjoakj, von dän Tempel. De Tempel sent wie. Ieeschte Korinta, Kapitel 3, Varsch 16, doa woa jie daut finjen, wua de Bibel sajcht, daut wie de Tempel sent. Wie sent de Kjoakj. Gott haft dis Body jemoakt un ekj sie de Kjoakj. Un Gott haft ons daut Rajcht jejäft, waut wie met disen Tempel wellen. Wie seenen je daut vondoag dän Dach, väle Kjoakjen läwen bloos gaunz fa dän Diewel. Dee haben kjeen Gott aun sikj. Daut es een Diewel sien Tempel. Oba wie wudden daut mol soo sajen. Because dee läwen nich fa Gott. Un eenje von dee, ooda väle von dee, dee foaren Sindach to Sindach no een Jebied, wua dee toopkomen, un see nanen daut de Kjoakj. Oba doa enne Wäakj läwen see fa dän Soton. Wua es de Kjoakj bie die? Du woascht mol daut kloastalen met Gott. Du woascht mol met Gott kloastalen dien Läwen. Wiels väle von ons läwen jlikj wajch fa dän Soton. Wie haben nich Gott aun ons. Wiels wan wie Gott wudden aun ons haben, dan wudden wie nich soon jeheicheltet Läwen fieren. Enne Wäakj läwen wie fa dän Soton un Sindach aunjestalt enne Kjoakj, proowen wie een christeljet Läwen to fieren. Daut es nich waut Gott well von ons. Gott well haben, daut wie fa aule Tiet een heiljet Läwen fieren, een reinet Läwen. De Weltmenschen, dee sellen je meist een Unjascheet moaken, wän sent Christen ooda wän sent Weltmenschen, because Kjoakjmenschen un aules enne Wäakj rom sent, nich een feinet Läwen fieren. Wie motten daut kloastalen met Gott un dan een reinet Läwen fieren. Gott met junt.